Hiai mun a hong pai di chih lungsim a hong suah zoh phet a, hiai lam ka hong lut un a, tawmchik in a, tangval khong, fel pipi khong lak ahi di ua, amau hat pipi lak khong, Pathian bang leh muang, Pathian bang leh bia ahih chiang un a, ahi di ua, chi'n a ka lungsim khat bang hong nervous sim a. Hilele na lak uah hong tel leh nuam ka sa a, Pathian kha na hon pawl a. Lasak bang leh nuam a, thugen bang leh nuam ka sa mahmah mai a, bang a ken potential ka nei, bang a ken hihtheihna ka nei chih khong leh na, i Bible study bang leh hon challenge mahmah mai maw, nuam ka sa mahmah mai a, na lak uah om hi, nuamsa ka hi, tu chauh lou leng, i Pathian in hon lem a hon bawlsak leh, non phal leh chu, non leh non ngai leh chu, hon zon leh te khawk lou hi, zel a na, chih kon gen masa a. Huan a, lawmnu Ching in a, den a gen mah bang in a, muan hong hoih in lan ka lak uah, sharing hun bang hiam khat hong zang in chi hon gen a, sawt mahmah ta. Kum li kum nga lam khong leh hita di a, den a chih bang in a, veng kigamla lou, ki touch kha cheuhcheuh phone bang ai cha om ka hihna uah, ken kha ka na refuse gige a maw, sual lam ka na bawl gige a, za lam ka ngaihtuahna hi chi'n a hong lang a, Jona, Jona in kha sual lam ana bawl in chi'n, ana bawl in chi'n, ngapi gil sung a, ni thum leh zan thum hong om ei chu. Huai bangbang a kei kha, Jona bangbang a ka hinkhua hong kimu suak kei chu. Ken kha refuse ana bawl, ana bawl. Toupa'n ka lampi tawp di, hon gelsak, hon plansak bangbang hiam te kha, kei kha, kinengniamsak maw. Kisitna lian i nei kawm a kha, kinengniamsak sak ka hi di, Toupa hon ngaidam in. Chia kha ngaidam in kawm a kha tu leh hong kuan thei ka hi ua maw. Kipahhuai ka sa a, na life te uh leh ka mu leh na hinkhua zat dan khong hon challenge mahmah a, hun na zat dan khong hon ka sa a. Pathian in hi kou leh tampi hun leh na hon pe di leh ka gingta a, hon pe di feel at home, sap te chih dan leh, in te ba mah ka hi uh, na kipuah khong dan khong uh, na hun zat dan khong uh, nuamsa lua ka hi uh chih di ka hon gen masa hi na. Kei kha wheelchair a om, non mu chiang ua, na first appear, non mu masak ma ua chu, chia bang a, chia lau bawl sim ua, a dan a ngom di dei ve na om dan lo kha, ka theih sa hi chu. Ni le huchi ngai lou, wan lau ki ua, kei ken bang wan lou lou di, a chia chu maw. Wheelchair a mi om chiang a kha. Hichia en di lai kha, hichia ki en ei chu maw. Ua kha huchi dan a om lou di. A ziak chu bang ngai chi leh kei leh mihing khat ki tou ka hi ua ziak ka kha. Hichia close takin om leu chin. In bang a leh, human being, mihing te hinkhua zat bang a, in bang a leh hun zang ta tou ka hi. A poimoh leh an huan ing a, a poimoh leh in phiat ing a, a poimoh leh naute leh kha sim pi ing a. Nu te a hi uh a ngai teng hi veve tou ka hi. Huaiziak a ken kha, chia ngaihtuahna hi de lua. Hichia kha om ngei lou maw. Huai chu Pathian ziak kei chu. Because maw, Pathian ziak chauh a om thei ka hi chih bangbang leh tuni'n a ei puang thei ut ka hi a. Hiai a, a tuamtuam, kizom lou khol lou. A ziak chu mi khenkhat te bang a, sermon zungzung chi dia ana kibawl khol lou i chiang a maw. Pathian hon pina tuamtuam lungsim a hong om bangbang kha hon gen khiat sawm ka hi a. Hiai Laisiangthou in a, Paunak te bung 3 chang 5, na lungtang tengteng toh Toupa muang inla, nangmah theihsiamna ah kinga ken. Toupa kha i lungtang tengteng toh Laisiangthou in muan di hon chi in chin, hilele eite'n kha ana muang zou lou in ei theihsiamna, ei hoihsak dan a kha Laisiangthou khong, ana kalkawi in ei ut dandan a lampi ana pial in ana om sek i hih dan. Hiai Laisiangthou in hon gen lang, hon gen chiang mahmah mai a. Wheelchair a, tuni'n ka inntek pa'n leh bangzah hiam a hon gen a, amah hon gen te, hon gen kha lou di in hon skip chetchet dia hon gen sawm di ka hi a. Wheelchair a damlou a ka hong om in a, mi noute bangbang a, a chidan pangngai a pai ka hih ziak in a. Ngaihtuahna chu van a khai mah bang e ve, i lungsim chu maw, chia om di de mai. Tu bang a appearance khong, tu bang a i hinkhua dan khong bang a chu ki om se lou, i mel teng leh mual gai maw, i ngaihtuahna bang leh mual gai maw, chia ki om de lou. Ki om de ding hi mai. Beidong na huam a ki om ei ve, beidong ki sak. Na mo, lianpi tak ki nei. In, cha, lungngai tak a ki om tou. Ki om tou in, hospital bang a de, kha guk di khong mahmah ki om ei hi chiang in a, zun thak sak ki ngai, dialysis sak ki ngai, operation ki hi ki tang thei lou, in lupna tung a kha tu lou, in kha guk mahmah an piak a ki om mo. Cha, ki tut tut sa an ki ne te kha, ken kha lup sa ngen a ne, tui nei cha lup sa dong tok mo, an bang nei cha lupna tung ai cha. Ka inntek pan hun pe sia mo. Cha ana om tou. Pathian in a, in, pasal fel tak mai a hon pia ziak in le, ka pasal tung le Pathian tung a ni kipahthu ka gen a. Cha om tou in, ka zun bang le a suah chiang a, i cha wheelchair la ki dom khe thei lou in, tat lou di, i nu kha constant ai cha dom na tung a, lum di i ziak a tat thei lou, bed pan ki chi thei thei mahmah di a. Huaite khong doh in, Thailand a bang le huaite khong doh in, i cha a hun ki zang in. Hiai tuni khong nong te lak a i chang pau dia ka kei ka ngaihtuahna om lou i ve huai lai a om mah lou mo. Ka mang lam mah le om lou. In le ka mang lam ka mah om lou in le Toupa'n hiai mun hon pi tung mo. Hallelujah, Pathian min ka phat ahi. Amen. Huchia kha hun ana zang tou in, bang ka niam ka zat tou zoh lou a kha, hiai in lam bang. Delhi a kha, Delhi a ka lawmpa na hon gen te, hon gen sa hi ta le, ka thil hih te uh kha, hih dan ngawm nawn lou, ahi ziak in a, hiai lam bang, a hong pai, ka ngaih dan khat a hong hon in, naupangte education ta ni huai lai in, Pathian in hon pia a, maban bang uh suk chop sak, Delhi a ka kai sak uh ahi a, himahleh, damlouhnate, tuate, ka hon tuah te uh ziak in a, continue thei nawn lou in a, Lamka lam ah ka hong pai khia ua, ka hong pai khiat lai in a, ka lungsim ah, i chin hong om a, zing ni, thai ni khong chiang a ka hinna Toupa'n hon laksak mai di hi ta hia. Huaiziak a, ka neih sunsun ka van sim le pen. Numei chu pasalte sang a van lam le ana kinei zaw maw, a kuate ua. I puan ten neng, i puan ang neng maw, a bang bang hiam a nep nawi ta mai voi maw. Hiaite kha kei chia ka pau khiat theih lai a, ka dam lai in a. Hiaite khong ka u ka nau, ka lawm ka gual, ka piak khiak theih theih maw. Ka hawm khiak theih theih bang kihawm khe phot mai le. Hileh, i den chiang a, i omlou nung chiang a, i van khong a lang lang in a na lak sang un chih khong ka lungsim a om maw. In chin huaiziak mah a le kha, i ka vante kha, hawm a hawm kei chu ken maw. Hawm a hawm khe mai. Hawm a hawm khe mai. I hichia hinkhua a zang tou in, huchi kawm kawm a kha, Pathian hon hihna pen kha, thupi lua leh manpha lua ahihna pen phawk la hi kawm in, a lehlam khat ah mi ngaihtuahna huchibang a hinkhua zang tou nawn lou di dan a ngaihtuahna ana, ana nei tou tou in, Toupa aw, nang, i, hichibang ding mun a om ka hih ziak in a, ka hih theih omlou ahi hi. Huaiziak in, kep ding a ta hon pia hi chin ka kipak mahmah a, himahleh mite pai un chin kei pai theilou a maw. Nidang a pai, nga pai, a manphat dan, a nop dan ka theihsa maw. Mang ka hon nei a la, ka mang chiang a lampi kipai, kigel kipai. Delhi a i om lai bang maw, i numeite bang chu second hand khong kisim lua maw. Second hand khong ka simna lampi bang uah ahihkeileh biakinn ka kaina lampi khong bang uah chia ka mang a, ka bazar khong ana hoh chih khong maw. A khen chia biakinn khong ana kai chih khong chia ka mang lam a kha. Huchi dan in a om, ka khanlawh chiang a la, ka khe kitat khe thei mahmah lou maw, ngeingei ana om. Khen chiang a ka hong khanlawh chiang pa khen chia, mittui kai zoi zoi khong a Toupa khong chi maw. Toupa bang chia, bang a Toupa aw chia om. Ka mang a ka pai bang bang a pai suak di kisa kei voi Toupa nang, non, bang chi na hi a Toupa nang i kiang a om lou maw chi khong maw, lungsim a thil tampi ngaihtuahna tampi hong om tou. I mang lam chiang bang a, i khanlawh chiang bang a ka mang lam hi lai leh kimu thei lai hen lan mang lam khong a, chi na chi na nidang a i hun zat dan bang in a, hun ana kizang tou tou lai leh na pu koi e, chi khong chia i mang lam khong ngaihtuah hong hong chia, chia Pathian in kha hong hon zang tou sak e chin. Huchi khong kal a Lamka kong pai na, da, kong tun nung a ka om dan huaite khong hita leh huai zoh a, Pathian kiang a, Toupa, i khopi khong a hong hi chiang in kha ni, i ngaihtuahna uh kha, a hoih lam positive minded ki nei maw, i mindset uh kha hoih e, a hoih lam Lam i va hoih kai hoih kei lou chih i gen nai kei leh kha, i mindset uh kha thil a negative zong a thil lak ngen te chu maw, i lam te kha. Huchi hi'n chin Toupa min, pai thei lou kei chiang a, min hong ve ding un chin. Ui, lawm lawm hong chi di ua, ui, hong chi di ua, maw, mi hi na kingaihtuah lou te leh chu. Huai chiang a Toupa ka lungput di na hon hi lin maw, ka lunggel di na hon hi lin Toupa chiang. Amah kha pela bel mai te koi, amah kha ka zuan mai. Toupa, hiai te hong dek chi ve ve bang, ka gen di hon hilh ou, ka gen lou di te hon hilh ou chi mai maw, i chiang neng, chi ka leh hon hilh ou Toupa. Hon gen ou Toupa chi lou lou, i chiang lawm bawl a bawl mai maw, lawm bawl a bawl mai chiang om. In, ahihtheih leh Toupa, thuse gen di mi ka innsung a nang hon sawl, chi ka thumna la maw. Ka thumna la hi'n chin Toupa, ka innsung a thuse gen di mi hon sawl mah. Na gen, na thupha ka kikup leh di mi hon sawl in. Na thupha ka kikup chiang a kei ka chi ka lungdam maw. In chin Toupa nang, thuse gen di mi zaw hehpihtakin ahihkeileh ka innsung a non sawl kei di Toupa chi kha. Ana thum ngiat ngiat, ka thumna kha tu ni tan a Pathian in hon dawng chi. Inn a visitor hi ta leh, damlou hong ve hi ta leh, hong pawt hi ta leh, huaite kha i chiang, thudang ka gen zoh chiang a Pathian thu kha hong lut zel hi ve ka innsung a kha maw, Pathian min kha tu lo me la. A tawpna lam a kha Pathian thu ka gen hong lut zel maw, Pathian min phatawi a hong om zel, Pathian a hoih dan maw, en di chiang a hong sa Pathian in i chiang hon pi in chi, ui, Pathian a hoih em lawm lawm. Chi maw, a tawpna, a khumna pen, Pathian hoihna pen, chi a topic hong om zel. Huai ka gen uh chu bang a, thumna bang leh i deih te, Pathian kiang a, dena ka lawm ka na gen mah bang a. I deih i poimoh te, Pathian kiang a leh, Pathian kiang a leh tai. I haksatna leh tun di, Pathian kiang a, nou bang leh i tho, haksatna tampi a na dawn, hiai mun a na om, nu leh pa te bang in sum om lou, chi kha chi, ya mong leh leh bang a phattuamna om tuan kei, pawt kei leh mi hon chi di, chi khong na lungsim a om mahmah di ve, maw, hilele huaite a buai ngai lou, buai ngai lou. Pathian kiang a buai di mai. Hileh aman maw i do a hon dawnna di thei a thei. Pathian in maw ei a dia hon dawnna di thei a thei. A lampi di thei a thei in chi nuai sa. I buaina tengteng Pathian kiang a tuh di hileh. Ei lungsim hiai a i buai i suangtuahna dena ka gen bang a. I suangtuahna maw ei buai ei chu. Kuamah kiang a leh i va gen nang khol lou. Maw. I lawmte, i nute, i pate khong kiang a leh i va gen nang khol lou te, i suangtuahna hi a buai, a buai om vek. Pathian kiang a i gen mun peuh leh maw, Pathian in hon dawn zang khai sak in chin. I mel bang leh hoih sak mai. Maw, Pathian in hon kipak sak in chin. Maw, Pathian in khovel in hon piak theih lou. I lawmte leh, i nu leh pate leh piak theih lou. Hiai i heutute leh hon piak theih lou. Maw, huaite kha. Pathian in hon pe mai hi di maw, hamphat huai maw. Huai hun lai a ka ngaihtuahna ken leh Pathian kiang tuah bang in ana koih. I ka fel a ka hat a ka koih ka chi a in kei a maw. Pathian kiang a ana koih te, te na pe ham ham lou i leng kei tu ni tan mai hi chiang na mai ua. Hi chiang kilawm tak a hong tu thei het lou di ka hi chi. Ka lak a ka thei chian mahmah mai a. Hiai tengteng Toupa bang ahi chi kong maw. Ka gen nuam a, huan a banban a awl in ka hon gen tou de. Huchia ka om sunga kha ken zun pha thei ho. Chia, wheelchair a ka hong om a pat a kha, ka zun kha. Mihing ten chu i zun a kha, zun kit kha po te chu maw. Ken kha zun pha thei lou ai chia. Kum thum om kei voi, kum thum om i nga maw. Catheter na thei maw, huai zun gui te, huai te a kithuah. Chia, hei ko kithuah ngim ngong mai maw, i chia, biakin lak kikai hun maw, kikai thouthou i chia le. I ngaihtuah chiang a chu zum maw ui hei te, i chi ngoi ngoi pia biakin hong kai teitei hon chi ve chu min leh maw. En leh kingaihtuah thou ve chu hilele ka pa ka zum pi kei ni chi kha ka ngaihtuahna ua om zel leh chu haksa ka sak chia ka pasal bang in leh Pathian in zang in chi maw vanzat a hon encourage tu hi i ge. He zum lou di chi. I maw kum kei, lampi khong a ka pai chiang khong, ei ke mi lam chiang maw. Hi chia hon et dun dun un chin khat vei vei maw, ka sak lou dan chi. I maw muan ko hin hi, hi chia hon et tu le maw, hon et tu a mit ko suan mat ka lui chin nang en gim gim le chin maw, i chia bang zung mai tu, hon chi ei chu ka pasal a tu in, ka sak mahmah maw. Huai kha kem tu ta nak lai kei chu maw. Zum tun chin huai chia hon et lou mai tu. Sin chin maw, i chi khong a hon encourage tu pasal maw, i Pathian in hon pia maw, Pathian vualzawlna ahi dan maw. Huai i theihna dia kha en leh i pasal te kha. I na thum pih ana ngai maw, Pathian kiang a tu, i ge bang ana ngai. Huchibang a nou te leh, nu leh pa te, heutu te hi ta leh, hon encourage tu di ahi theihna luat. I heutu te Toupa nang zang in, ka nu te sum pia in, a hon chawm zohna di un a, ka thil hi, Toupa haksa ka sa lua ka kawl thei kei Toupa nang. Happy takin thahatna hon pe chin, lungke het kei ua, lungke het kei ua, thuk te kei ua, Pathian in khat vei te hon dawng di kha. Kei leh Toupa hon dawnna a om lellel ka hi maw. Huchia min chin, catheter kithuah, biakin va kikai, khenchiang bang a upate khong bang, hon a ngai lou di khong i sak leh, hon a ngai lou pen te leh na hi kha khol lou maw. Pathian ana han mahmah, ana Pathian thu bang ana han mahmah i chihte bang in, hon a ngai lou di khong i sak, ana huchi pen khol lou maw. I ginna pen kha, a niam a niam i chu hi leh leh, huchi ahi maw chih kha, hong om ei ve khovel maw. Hong om sawm chia, huaiziak a kuamah en lou in maw, midang en kei ua, kuamah en kei ua. Biakin na kai leh leh maw, heutute mai leh va en sese la maw. Pathian va en ua, huai chiang in a poi het lou ei kha. Pathian mai va en un lan, va hih tuttut leh ngai lou. Biakin a na lut di ua, na phone mi call leh, na va kai lou ua, na va tu di ua maw. Min hong chibai uleh, okay, hong chibai kei uleh, hon chibai tel lou, hon chih tel lou, chi het kei ua, khawksa het kei ua, biakin va kai thouthou ua. Poi het lou ei kha, Pathian in kha hon en tu maw. Pathian min thupina din ka hon gen lai leh chia, om in kai thouthou. Christmas chiang a kai zel tua kha. Kum bangzah hiam pai a pat a kha, ka intekpa kiang a kha, Toupa kiang a ka kilatna nei hi in, hichia wheelchair a hon sak kha, purpose Pathian in kha kei a tup nei hi maw. Tup hon nei hi, a ziak chu hiai tan ka hinna hon hoihsak a, tup hon nei lou hi leh hiai wheelchair a om om lou di ka hi in. Ken leh Pathian buan sek ka hi in, dong sek ka hi in, Pathian aw leh hi leh hi, i biakin, Pathian hanna muang in a i kai zel dia kong kichi in, ka nupa Pathian thu bang kikum in chiang in chiang. Chileh tu kum, kum thum pai ta sung kha, Pathian min thupina din kon gen leh Sunday school kha ka nupa va kai. Pathian na hoih dan maw. Wheelchair a om. En lou bo a zuk chiang bang ana huai huai dan. Ngai tuan. Ni nia ki ku kong ngai maw. Huai hon hot te i khuk nang toh en, i khuk nang toh ni ngai maw, nu nang huai huai dan lam dan. Huai teng khong kisuan lam di leh ka suan lam di tam dan maw. Kei ni cha ni dia khui nga. Hon hot te cha ka khuk chiang a, a puan teng suk kot zel maw. Chang, za lam bang leh buang zen chin bang chi di che, puan hiai nen ma pa Setan zi na ka do. Moi zo na di, Pathian toh pang di, do thouthou di, puan di ka kot leh leh kot di, puan sia toh di ka hian ul di. Hiai a lungtang khauh maw, Pathian toh pang a i put ngai di, mihing lam a chu i put zou lou maw. Hileh hiai lungtang i put theih leh, Toupa en i sak mun ngai. Hichia ngam leh khat a hong piang lou lou maw, Toupa en i sak mun ngai sa na dia. Hichia lungleng sim hong om chia, maw Toupa ka lung a di. Chi sung mai di, i dinmun hil mai di, maw i om dan. Hong chia, bang hiam, mi a va pai te khong mai ngaihtuah chia, mi hua va pai ua hoh lou, kei hoh lou. Toupa mi hua pai, kei pai thei lou, kei hoh lou. Hileh leh nang lou lou, hichia lou lou, nang pui lou Toupa. Nang hanna lou piak di chia, amah a hoh zel di mai. Hichia kha, i dinmun a buaihuai i sak di maw. Ei a kha kun ngoungou lou di. Huai kha na kun leh Setan nak kipak lou di, khut a na beng beng di leh Setan maw nak kipak lou. Huai kha space na piak lou teitei di. Huai piak lou teitei na nga kha en Pathian i neih ngai zel i ve huai dia maw. Pathian i neih ngai zel, Pathian toh i kizop ngai. Pathian toh hun teng a lai i bawl gige bang leh ana poimoh lou tel huai kha mimal devotion bang. Hichia biakna na neih te khong bang ham kha lou tel nei ve huai lou hun teng a hichia khan bual toh hichia kiphuah khawm maw. Huai te kha poimoh lou mahmah maw. Huai te khong a point point a kon gen toh hi a lan. Huai chiang in a, ei mahmah a kha panla ka poimoh ta. Delhi a kha, damlou a ka hong om a kha. Temperature kha tu zingkal kha 47 ni lou Delhi kha. Zan kha 44 i chu. Delhi temperature sang lua maw. Huai kha khua lum a lum ei maw. Ken puan a ka theilou kei chu cotton ka kia ziak a hiai a ka nung suk tengteng kha. Kia at ka lei chu, foreign part kithuah hi'n chin maw, kiphuah. A huchi chiang a ka puan a kang di tun, designer te dawr khong, puan khui te dawr a bawl leh te. Hiai noi lim chin a dong gep kop be leh maw khai uh, a design uh. Huai puan a ka thuah sak om maw, maw a khai uh. Huai te dan a khau te kha hiam ka ma toh ka nung a na sak uh maw. A ziak chu hiai kha ka kong zoi hi koi ke. Hiai ka kong zoi hi chin. Hon support dang a, kha guk kha zuk na tung a om char char maw. Om char char zo nung a kha sitting balance hon chi om chin. Minute khat a ki train kei maw tut leh, huai na tu thei hon sa maw. Tut leh tu thei lou maw. Minute khat hon train hon chin. Hichia training. Tua, hiai a, a nga akte le a nunga hichia, hichia ki kilei chu. Huai kha a in wheelchair tunga hichia tu leh tlop mai maw. Huchia hun zang tou in, om tou kha. Lum ma lum ei toi maw. Lum ma lum. Mi ngaihtuahna chu khat veve. Tate bang le a nu diu hi om nawn lou hi, kisisan ta di, i lam pai chiang a chu sawt lou lou a si di maban hi mai, chih teng toh, huai sang sang in di nam a ka pai mai na, kei le kei ka kithat suk leh ka si suk di chih khong ka ngaihtuahna om di kei chu huai lai maw. Huai chiang a huchia kitu, fan hat hat a kipei tu lai dan a, AC Delhi khong a chu tu khong AC benefit ta om, AC le om lou maw. Om lele mi tengin kihih zou lou ei chu huai lai a. Cooler kha la thei tu chu, du du du, chi ging a ging ngai ti om, ei lung ngai toh, a fan ging toh, maw, a lum toh, cha hon ki om. Lat kitu thei lou, maw, huai va tut chiang a, na i cha kitu thei lou, ei cha, huai hon thuah sa ngai. A sunga a sponge tha sa the thu, lum a lum huai te gel in a chan nek bat maw. Cha, lum a lum ki om the thu maw. Cha ki om huai i tut sa nge na chin lum a tunga ki lum the se. Huai i va tut chiang a kha, an ne di khong ki thong om ni. Wheelchair tunga ching ma a, an ne ngei lou chu, an non ne bang chu, oh, mittui non tum te ni mai, mittui luang luang mai. Ka nu kei pian na nu huai lai na te dia a zin kha, ka sanggam, MBA zin zo, amau ka pa toh, suak ka lam a hong, a hong lam bang nun ka nun kha, kei a hong kem ka sek a, ka nu kiang bang a ka kap sek a, ka kho bawl, ka tuam lou di, lam ba di nei bul cha, kei chu ka ngaihtuahna kha, hichia, nidang a, table, a nu pen a kipang, an huan thil teng ki hi, huchia wheelchair a tu, mi an piak sa ki om, maw, a haksa dan. Mi an piak sa ki om, ki tang thei, huchia kitu khe be bau. Huchia kitu khe be bau, huan lum a lum, maw. Cha, an ka nek chiang bang a chu, ka mittui non tum, ka an kam le lim ni lou ei chu. Cha, gawm a ki gawm mai maw. Huai lai gawm a chu hiai bang mel, Toupa'n hon musak ding ka ngaihtuah mi kei himhim. Tuna, huchi'n a gen a. Hong tel in na hon chih chiang a ka refuse di hi. Huai te khong Toupa'n ka puanzakna di space hon bawlsak ta hi, huai tua kha, hallelujah, Pathian min ka phat ahi. Kei ka kibumang sawt ua, huai ziakin unaute tuni thei di maw. Kibubu kei ni, i hih theihtheih om hi, tena i om kipan a gen mah bangin maw. I hih theihtheih om hi, hi ni, bang ni ham, Pathian in maw, amah bel leh, amah leh hon kem lou, amah in chih kha ka practical life maw te maw ka dong ding tua. In chin, ka gen ut tam lua kei. Ka sel ut tam lou mahmah. Ka sel ut tam lou mahmah hi lele. Ka zak ka hon gen lou maw. Na lungtang tengteng toh Toupa a muang in maw. Nangmah theihsiamna tengteng. Kei leh, kei theihsiamna ka kinga khak leh chiang a ka kun ngiau ngiau ka sek. Kei leh, na kun chiang a hiai ngaihtuah in aw, na melma pa kipak a lungdui. Na melma in ka lungkham mu in nuam ding, ka khitui mu in nui mai ding. Huai zia talent taktak nungak leh tangval leh taktak ki ka aw. Kun het kei ua aw. Na nu thumna gah, na pa thumna gah den chiang hon dong di huai chiang a Pathian in maw na hon sim di ka aw. Huai zia ka. Ei hatna tengteng a kha, i zon chiang a kha, en kizon lou hi leh, Toupa ama hatna, a tapa Jesu tungtawn a hon zon in chi. Huai tungtawn a kha, hotdam a ki om in chin, hichia kha, amah kha, belh di, muan di, ahihdan kha, tuni a thakin. Hiai ka hon share tungtawn in maw, sang lou in, pe lou in, ka sa, na lungtang tengteng toh, Toupa a muang in la, nangmah